Rwomushana Productions. Nooruga hi? Siibira ota? Otuura hi? Hoona niiwe waizire ngu okaza amahanga? Ningira otuura okwo omuhimbagira omu bwamaraaya niyo otuura okwo. Oba ori omu kihome shi, oba nooruga omu kishaka, nooruga hi? Mbwenu ku orikwereeba oreeba ngu nooshusha ki? Yereebe oku orikushusha, ngu n'omuntu orikuruga amahanga. Nyigurira. Nkwiguriraho shi otaasyemu ki? Wandeetera ki? Ebintu ebi wareeta birahi? Banza oyereebe oku orikushusha. Hoona bwire nangwa baakutemera ezi mbwa za Kamugisha Rodoviko ogwo owarashusha hoona nzikurya. Ngu okaza amahanga. Ningira okaza omu kwiba baakukwata baakukoma omu bwamaraaya okwe. Nkwigurire shi wandeetera ki? Amahanga shi oku ogiye kundeetera ki? Ariho naakushenga enju oba bamukwasire oba bamukwatiire. Kakonko narimba ngu noombiiha. Wamureeba? Namushanga n'okumuramutsya tinamuramutsya. Asha eki wangambira aka n'amazima. Hoona shi ka nariho omushaija akanshobera. Nyowe nakugambira wahakana. Kandi emireebeke eyakureebekyeramu eriya, bashemereire kuba bamukomire. Oba yaayibire, oba bamukwatiire omu bwamaraaya. Kwonka shi ebintu ku yaabireeba tiyakubuuza ahi waabiiha? Ambuuze ki? Yandeetera ki? Yandeetera ki yanambuuza ki? Mbwenu ngire ngu tihaine eki yaayetegyereza ekirikugyenda omu maisho? Shi bwe kwakukimanyira akora ki? Hati nk'oriya ni muntu ki nk'oku waamureeba? Oriya n'obu okumutemera embwa za Kamugisha tizikamurya. Ogwo ngu akaza Buganda yaaza kupakasa yaaza amahanga. Hati iwe Kakonko otakaatiina. Hati niiwe ori aha layini. Hati nkireebeka omutwe gugyenzire. Kurugiirira nyowe oku naamureeba, omutwe gugyenzire. Hati nyowe nabwo oriya tinkiri grade ye manya, tinkifiitinga nawe. N'amazima. Oine Kakonko owa census, omukozi wa gavumenti. Naaza kureka omukozi wa gavumenti ngu noogyenda n'embwa eriya. Kandi n'enki? Shi obu bubuzi bwanteganisa nimbusigayo omu kikomera? N'enki kandi? N'enki mukyara ka waija onkuratiire? Kanshi nandi omuka, haine ekiteekateeko ekyanyizira. Naagira nti ku oriyo nooza omu kikomera, mbwenu ku waakuraba owa Mikambi, ekyo ekintu ntakakikugambiire. Nooreeba aha kyaro aha orugambo rwahikire omu bantu boona Kakonko ku ayosire naakwana muka Mikambi. Hati naateekateeka naagira nti Mikambi ku yaakukimanya akakihurira omu bantu ngu Kakonko ayosire naakwana omukazi we, iwe munywani we otakakimugambiire kandi yaakutsigira aha maka ge, tikikwija kubateerana? Haza mukyara, amagezi agu wampa aga ni marungi kandi webare kumpabura. Kwihaho noreeba naanye n'obubuzi ndikubutwara omu kikomera. Ku ndarugeyo bukiri kare, ninza kuraara ngambiire Mikambi aha nshonga egyo we na Kakonko. Then ku nkwija nkyerereirwe, ninza mugambira nkyakare ku Kakonko atwire naakwana omukazi weye. Kare. Tikiine nshonga. Naanye reero ngurire ekitengye omu kikomera. Akikunkudubisa konka mukyara niiwe. Kare kare. Rwakahwire. Kakonko, twakora ki hati? Eki ekintu kyo kyarenga. Kyarenga. Ebi ebintu ebyatahwamu bakiihamu, nikimanyisa ngu omurimo gwangye gwaza kufa. Naaza kufeerwa amaka. Hati twakora ki? Manya otakagiire ahari ebyo oine kubanza kumanya eky'okukora. Hati noomanya eki turakore? Mikambi tumushangureho. Hati twamwita tuta? Hati iwe otakatiina. Tiiwe oraayite, tiinye ndaayite. Nyowe nyine omuntu ou ndikuza kukorengana nawe akikoreho nyowe muheereze akasente. Kakonko mwana, ebintu by'okwita tibyanguhi, oine okwegyendesereza. Nakugambira oriya we nimanya ngu buri kimwe eki arikukora nakikora nka professional. Ita embwa ogiiheho. Ahakuba takinyiniire mugasho. Takiine eki arikunyamba. Tiwamureeba oku arikushusha? Hati iwe otakatiina, reka Mikambi arugeho. Nyowe buri kimwe eki orikwenda ninza kukikukorera. Hati iwe ita embwa tutandike life ensya. Noomanya eki oraakore? Hati irooko oze omuka naanye ka nze kureeba oriya omutsigazi. Ndeebeke ngu ogwo omurimo tiwagukora. Kora ahari ekyo. Kare bambi. Naaza kundemesa Kakonko owa census, omukozi wa gavumenti. Maazaara, nakuramusya. Kurikayo. N'enki ka ori nk'oine enaku? Mbwenu maazaara tubonire. Kandi n'enki? Mbwenu maazaara, nayenda ngu mbanze nyije nkugambire amahurire aga gatakakuhikire. Webare kuntungira omurimo. Kwonka omurimo ogu wamboneire, abakozi bagyenzi bangye bancumiire enaama bambingisa aha murimo. Kwonka nayenda mbanze nyije ngire ki nkugambire. Obundi amahurire gataija gakambandiza okakikwata kubi. Kwonka nyowe omu mazima tinkaibaga, tinkaryangatanisaga. Kwonka abakozi bagyenzi bangye nibo bansibaho omushango gw'okwiba. Kwonka shi oine amaizi g'okunywa? Amaizi ngaine. Na ninkushaba oine amaizi g'okunywa ogampe nganywe. Reka ngareete. Shutama ontekyerereze. Ngaaha tindikuza kushutama. Enshonga eyaaba endeetsire enkuru n'ey'okukumanyisa aha murimo ogwabaire ompiire n'oku bambingaho. Nyikiriza ntaahe. Webare kumpa amaizi g'okunywa. Konka shi eshaaha zahweire, ekyaro eki ka kirimu abatuju, ka harimu abaisikare bakaba nibaita abantu buri eizooba, toraara okagyenda omu kasheeshe? Maazaara, tindikuza kuraara. Nyikiriza ngyende. Ninza kugyenda tariho shonga, ninza kuhikayo. Nyikiriza ngyende, nyikiriza ntaahe. Kare irooko. Kare maazaara. Konka shi yemerera tureebe. Wangira ngu toine nangwa n'akasente na busha na busha na busha. Mazima tinyinemu kasente koona. N'obu rwakuba orucwekireho, tindwine. Kare reka nyije tureebe. Hati kuhika owanyu n'emitwaro 2. Konka nyinemu oru orusente rwonka. Mbwenu waaza kutemba piki. Ahu oraahike hoona otambuzeho ebigyere. Konka oreebe ngu waakyendeezaho orugyendo. Webare maazaara. Nirwo nyinemu rwonka nikwo naanyezirikireho. Webare munonga. Kare ogyende gye. Nakuka ninkwataho akapiki ako karampisye niho aho. Kare bambi. Ninga nabona ka takisi. Kare bambi. Agira obwoba, omutima gwayanga. Naagira obwoba, omutima gwayanga.